ཀ་རེ་ཁ་ཆུ་པེ་ཚང་བ་ཆ། ཨོ་ཧོ། ད་མར་དཀོན་མཆོག་རབ་རྒྱས་ཆ་ས། མར་ཁག་ལ་བཏང་ས། ལོ་ཀལ་མར་ཡིན་ནོ། ཡིན་ནོ་མེད་ན། ཡ་ཡ། ད་ཡོང་མ་རུ་ལ་བོ་མ་ཀ་མ་བ་ལང་མ། བ་ལང་མ་མ་རུལ་ད་མ་རུལ་པ་ཡ་ཟེར་ད། ཅ་ཅ་ཅ་ཀ་རེ་ཅི། ཡ་དེ་མ་ཅན་ཁོ་རང་པོ་སུན་ད། འདི་ཡ་ནོ་ནོ་དཀོན་མཆོག་ལ། ཅ་ཡ་ཚང་དཀོན་མཆོག་མ་ཅན་ཉ་རེ་སོ་ཟེག་ཞག་ཙམ་ཙོག་ཚང་ཀུ་ཅོ་ཞག་གསུམ་ཞིག་མ་སོང་ད། དེ་རིང་མ་ན་ཞག་བཞི་པ་རེད། Good, good, good. ཨོ་ཧོ། གུད་བ་གུད། ཡ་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 ཡ། ཞག་ས། དག་ས་ཅ་ཉོ་རེ་པོ་ད་ཡིན་མ་ན་མང་པོ་ཅུ་པོ་དག་ས་མི་ཉོ་རེ་རོ་ཅི་ནོག་དག་ས་མི་ཉོ་རེ་རོ་ཅི་ནོག། ཨ་ཅ་ཅ་ཅ། དག་ས་པི་ཏོ་བ་ལ་ཅ། ངུ་དུང་ས་ཡ་སོང་བ་ལ་ངར་མོ་ག་རེ། ངར་མོ་བཏང་ས་རེ་ན། ཡ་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 ཡ། ཡ་རེ་ད། ཤ་བཏང་ས་རེ་ན། ཤ་བཏང་ས་རེ་ཡ་ལ་མ་ལ། ཡ་ཡ། མར་ཁག་ལ་ཧ་ལ། ཁག་ལ་མ་ལ། བག་བུ་ཁག་ལ། ཁག་ལ་མ་ལ། ལ་ཡ་པ་ཡ། ཅེས་བ་ལ་མ་ལ་མར་སེར་པོ་ཡིན་ར། ཡ་ཡ་ཡ་ཡ། ཨ་ཧ། ཞིབ་ར་དོན་ནང་རྒྱལ་མོ་ཕན་སྟོབས་ཅན། ནོ་རྒྱུ་མེད་མཁན། ཨ་ཅ་ཅ་ཅ། མ་ཞིམ་པོ་ལེ། ཨ་ཅ་ཅ། ཞིབ་ར་དེ་རིང་ང་ཏི་སོ་སྤེ་ཏག་སྔན་པེ་ཡིན་སྐོར་ཧྲེ་སེ་དེ་ནས་ཆུ་སྤེ་སིན་ཅི་ཏག་སེ། ཞིབ་ར་དོན་ནས་མ་ཞིམ་པོ་ང་ཏི་ཕན་སྟོབས་ཅན། ཕུས་ཕུས་པི་ན་ལ། ཕུས་ཕུས་སི་མ་ར་ཕོག་དུར་མེད་མཁན། མ་ར་ཕོག་དུར་མེད་མཁན་ཡ་ལེ། ཁམ་ཚེ་དྲང་པོ། མ་ཁམ་ཚེ་དྲང་པོ་ལུས་ལ་ཕན་པོ། རྒད་པོ་རྒད་མོ་ཀུན་ན་མ་ར་ཕན་པོ་རོགས་ཡ་ལེ། ད་འདི་རི་ཕྲུ་གུ་ཁྱོག་ཐོག་ན་ཆུང་ངུ་ནས་ད་ལྟ་མ་མ་འདྲ་ཡ་ལེ། ཚོད་མེད་སུམ་ད་མ་མ་འདྲ་པ། ད་ཅི་ད་པ། ད་ཅི་ད་པ། ད་དུང་ཀྲུ་རིན་ནོ་ཨ་ཟེར་ན་ཅུད་མ་ར་མེད་ཁ་རོག་ད་སྔ་མི་རྒད་པོ་གི་ཅུད་པོ་ག་རོག་ང་ཏི་པ་པ་སུལ་ཏུ། དེ་ནས་ཚ་ཆུ། ཨོ་ཧོ་ཧོ། མ་ཞིམ་པོ། ཡ་ཡ། ད་ས་ད་ཟིག་ས་ཡ་རེ། ཡིན་ན། ཞིམ་པོ་རེ་ཅབ་ཁྱོངས་པ་རྡོ་སྐྱོབ་པའི་ཏང་པ་ཅ་ཧྲུ་ཏང་པ་ཨ་ཧ། ཨ་སྟོབས་པོ་ཉི་ན་རེ་ནོ་རེ། དེ་དྲི་མ་རེ་ཡ། སོ་ཇ་ཡིན་ཡ་ཡིན་ར་ཟིག་ས། ཡ་ཡ་ལེ། དཀར་ཚ་ཉུང་ན་བ། ད་ཁྱེད་རང་ལག་པས་ཡང་ཚ་ཡོད། ཚ་ཁུ་དང་སེ་མེད་ལ། མ་ཞིམ་པོ་ལེ། ཁྲིག་ཙོང་ས། མ་ཁྲིག་རེད། Good, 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 good. མ་གུད། ཡ་ལེ་ཡ་ལེ། ད་ཚ་བི་ཤེས་ད་ཁྱེད་རེད། ད་མ་ར་ད་ས་དགེ་འདུན་ཚག་ལས་མི་ཚག་ད་མ་ཡམ་དོ་ན་སྟེ་ད་ས་ཤི་ཀ་ཅག་གོ་རེ་རེ་སོ་ཇ་ཕུལ་ཆ་ཤོ་སི་ནི་ཡ། ཨ་ཅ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 ། དེ་ཅག་གོ་མ་ཅན་ཙམ་མི་འདུག་རེད་ཡ། ང་ཅག་ང་ཡོད་ལེ། ཧེད་པོ་སུན། ཧེད་པོ། ཚང་གོ་ཅོག་ཚང་ གོ་ཅོག་ས། ཨ་ཅེ་ ཅེ་ཅེ་ཅེ། མ་ར་ཅི་ཁྱོང་ཟེར་ན་ཁོང་ཁྱོང་རོགས་ལེ། ཨ་ཅེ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 ། ཁོང་ཁྱོང་རོགས་ལེ། ཡ་ཡ་ཡ། ཅ་ཤ་བཏང་ཆ། མར་བཏང་སེ་ལེ། ཨ་ཅེ་ཅེ་ཅེ། ཀ་ས། དེ་ན་ཨ་ཀ་ལོ་དོན་ཏང་ལེ་འགྲོ་འགྲིག་པོ། ཀ་ས། ཚོར་མ་མ་ལ། ཚོར་མ་མ་ན་རྒྱལ་མོ་ལེ། ཡ་དེ་ཉིན་ན་དེའོ་ཚོར་མོ་ལ་དྲིས་པ་ད་སྤེ་ཅི་ཅིག་ང་ད། དང་དེ་སྐར་མ་པག་ཚ་མར་ཁུ་ཟེར་མཁན་ད། ཆུ་ཏ་གི་ཟེར་མཁན་དང་དེ་ཅི་མང་ཆེ་ཅོ་ནོ་ད་ཕྲུ་གུ་ནི་ཁ་ཞི། ད་ཕྲུ་གུ་དེ་མོ་ན་ད་ས་ང་ད་ང་ཐོག་ཀ་ལ་སྤ་འདྲ་ས། ཡ། ཕི་ཏོག་འདྲ། ཕི་ཏོག་འདྲ། ད་སྔན་མ་ཟེར་ང་ད་པ་པ། དེ་ནས་ཀྲང་ཐུར་དར་བེང་ད་ཚོད་མ་རུམ་སེ་ཚ་ཏེ་བཏང་སེ་ཙོང་བཏང་སེ་ཏེ་ལོ་པ་པ་ས་མ་ཆུ་ཅན་ཡ་རེ། ཨོ། ད་ཆུ་ཏ་གི་ང་ད་ཚོད་མ་བཏང་སེ་ཤ་བཏང་སེ་དེ་ནས་ཆུ་ཏ་གི་ན་མ་ཆུ་ཅན་ཡིན་ནོ་ཡ་རེ། ནང་དེ་རིང་མ་ན་ཕྲུ་གུ་ལྟ་ཞིག་ན་ང་ད་འདྲ་ཟེར་ན་དེ་ནས་ཅི་ལོ། མེ་གི་ཡ། མེ་གི། ཅང་མེ་ནོ་ཕན་སྟོབས་མ་ཅང་མེ་ནོ། ད་སྔ་ནི་རྒད་པོ་རྒད་མོ་ཀུན་ལ་སྟོན་ད་ས་ང་ད་གཟིགས་ཟིན་ནོ་ཀ་ཟུག་ཐང་སྤོ་འདུག་ཀ་ཟུག་ཟིན་ཏེ། ཉེ་རང་གཡོག་ཐོ་ཁ་སྤ་ཐོན་ཟེར་འདུག་པ་ཡོད་པིན་ནི། མ་ན་གཡོག་ཐོ་ག་ད་མ་ན་ནོ་ནོ་ཞུ་ཞུ་པོ་ཟེར་རོ་མ་ན་ཞུ་ད་ར། མ་ན་སྐྱ་ལ་ཀི་སྤི་འདི་ག་ཁུ་རེ་སྐུ་རུ། འབྲུ་ཀ་ཟེ་ཁ་ལེན་ཚིག་འབྲུ་ཅན་ལེ་སྔན་མ། ད་ག་ད་འབྲོག་ས་ཅང་ར་ལ་ཁུ་རེ། ཧྲིག་ཧྲིག་ཟེ་རབ་ཅས། ཨ་ཅ། དེ་ནས་ཀི་སྤི་ཅོ་ཅས། དེ་ནས་གཡོག་ཅས། དེ་ནས་གཡོག་ཅས་ནས་ཆ་ལི། ང་ད་སྔ་མི་ཆ་ལི་གོན་ཅས་ད་དེ་དོ་ཙ་ན། འདི་ར་ཟའི་དེ་བེ་ལོབ་ཟེར་རྒྱུ་མ་མཐོང་ཆ་མེད་ལེ། ཕ་ཚེ་སྟན། ཕ་ཚེ་ཆ་ལི། ཨ་ཧ་ཧ། ཡ་དེ་ནས་ཉི་ ཡ་དེ་ནས་ཉེ་རང་མཚན་ལེ། ཉི་མ་ང་བསྟན་ འཛིན་རྡོ་རྗེ་ལེ། ཡ་བསྟན་འཛིན་རྡོ་རྗེ། ཉེ་རང་འདི་ངའི་ཆེ་ནལ་ལ་སྐྱོད་ཅེས་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དེ་ཉེ་རང་ང་ཏང་བེད་ལ་འགྲུལ་ས་ན་ཅི་ཅི་གི་གོ་ཁུར་དགོས་སོང་། ད་ར་བ་དེ་མེ་ཏྲེས་ཁུར་ར་ནོག་བ་སྔན་མ། ཡ་ང་ཏང་སྟན་ཁུར་ར་ནོག་བ་ཆ་ལི་ཁུར་ར་ནོག་དེ་ནས་ཅི་ལོ་ཡང་ཆ་ལི་གི་ཧྲ་མོ་རི་ཡོང་ཅེས་ཟེར་པོ་དེའུ་ཅི་ཡོང་ཅེས་པ་སྔན་མ། དང་དེ་རིང་མ་ན་པིང་སི་ལི་པིང་ཟེར་ཁན་ཅེ་བཞུགས་འདུག་ཟེར་ཁན་ཅེ་ཟུག་པོ་ཡིན། ག་ཟུག་ཞིག་ང་ཉེ་རང་གི་ཉམས་མྱོང་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན། སྔན་མ་ད་སྔན་མ་འགྲུལ་ས་ར་ང་ཏང་ར་ལེ། ལོ་ཙ་ན་གམ་བུ་དག་ཅི་ཆུ་བུ་ཙེ་ཁ་མཐོང་ཆ་མེད་ཉ་ལེ། འོ། གྲད་པ་ང་ཏི་གྲད་པའི་ནང་ང་ཕུང་མ་བཅུག་སེ། དེ་ནས་སི་ལི་པིང་དེ་ར་བ་སྟན་མཐོང་ཆ་མེད་ལེ། འོ། ལྷོག་པ། འོ། སི་རིབ་ལྷོག་པ་ན་ང་ཏང་དེ་རྒྱབ་ཇོ་དང་དེ་རིང་དེ་ཐུག་ས་ད་བ་དེ་བས་ཁུར་ཁན་མ་ཡོང་ཆ་མེད་ལེ། འོ། དེ་ནས་ར་ཅི་གྲད་པ་རི་ཇོ་ལེགས་ཙོགས་བྱུང་ཆ་མེད་ལེ། འོ། འོ་དོ་ཁུར་འགྲུལ་ཆེན་ལེ། དེ་ནས་ང་ཏང་དེ་ག་ཀམ་པ་ཞིག་གཉིས་བཏང་སེ་འགྲུལ་ཆེན་ཡ། བེད་ལ། བེད་ལ། ད་ལྟའི་སི་ལི་པིང་མེ་ཏྲེས་དང་དེ་རིང་ཡིན་ནོག་ཡ་ལེ། དོ་ཕན་སྟོབས་མ་ན་མེད་ནོག་སྣོད་ཅེས་ཡིན་ནོག་ལེ། སི་ལི་པིང་ཡ་དག་ས་དགུན་དགུན་དགུན་ན། ཨོ་ཧོ། ད་སྐྱེད་པ་ཡོང་ཅེས། ཅིས་མ་ཡོང་ཅེས། འོ་དོ་ལ་ང་ཏང་སྣོད་དེ་ནོག་ལེ་ཡ་ལེ། ད་དག་ས་གནམ་ནང་ཡིན་ནང་གནམ་ནང་སི་ལི་པིང་དེ་ལ། ཀམ་པ་ཅིག་ཨིན་ཅི་མིན་ཅིག་སྣམ་དགོས་ཤེས་མ་ཁག་ཆ་ནི་ནོག་ལེ། Good, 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 good. ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དོ་ཉེ་རང་ལབ་ཅ་དེ་མོ་མོ་ལ་མཛད། དེ་ནས་ཉེ་རང་དག་ས་རི་ཡ་ཏུ་ར་ཆ་ཙ་ན་བར་མི་ལ་རྒྱབ་སེ་ཐ་མ་ཙམ་ཞག་མ་གཅིག་ག་ལེབ་པ་ད་གཉིས་ལ་ལེབ་པ། དག་ས་ང་ཅ་ལིང་ཤ་ན་བིང་སེ་ན་ང་ཅ་ཞག་ཅི་ག་ད་ལྷེབ་པ་རོག་ལེ། དུ་ན་ང་ཅ་དི་མི་ལ་ཞག་དོ་ལྟར་ལམ་མེད་པར་ཞག་མ་གཉིས་གསུམ་མ་མེད་ན་ང་ཅ་ལྷེབ་མ་ནོག་ལེ། ཀ་ས་ཀ་ས། ད་དག་ས་ལམ་ལེབ་སོག་པ་དག་ས་འོ་མང་ལ་སི་ཡ་ཅན་ཟེར་ཚ་སྐོ་ཟེར་ཚ་ཅི་ལོ་ཡང་མང་པོ་པ་དེ་ཇ་ག་མིང་ས་གང་ཡི་རྗེད་སོང་པ་ཡང་འདུག་གོ་ནས་ཡ། དག་ས་ལམ་ལེབ་སོག་པ་ད་འོ་མང་ལང་ལམ་ལེབ་སོག་པ་ས་ན་ཙ་པིག་གི་ད་ཡར་རྒྱས་སོང་ཟེར་ནོག་པ་དེ་ཕི་ཡ་ག་ཟུག་ཞིག་ཐད་པོ་རི་ར་ག་ཟུག་ཞིག་དག་ད་མ་ལྷ་མོ་རི་དག་ལམ་ཏིག་ཏིག་པའི་འགྲུལ་ཆ་ན་ཡང་སྔན་མའི་ལམ་པོ་ལམ་ཕྲ་མོ་རི་མེད་མེད་ཁག་པ་ཡ། ལམ་ཕྲ་མོ། ཀ་ས། དག་ས་མ་ན་ཉེ་རང་དྲི་བ་རྒྱ་ལ་དྲིས། དེ་ནས་ང་འོ་དེ་ཇིབ་ལམ་པོ་ལེབ་ཅེས་པེ་ག་ང་ཏང་མ་ན་རྒད་པོ་རྒན་མོ་ཆུ་ཕྲུ་གུ་ཡིན་ཅི་ཡིན་ཅི་ང་ཏང་ལྷ་མོ་སྐྱོ་དེན་ཅི་ཡིན་ནོག་པ་ཡིན་ནང་ད་ང་ཏང་ལམ་པོ་ད་རུང་ཡིན་ནང་ཞང་ཆ་ནང་ད་དེ་ཙམ་ཅིག་ང་ཏང་སྟན་པེ་མེད་པ་ནོག་ཡིན་ནོག་ཡ། དག་ས་ཡིན་ནང་ད་ཁྲི་ཀེ་དར་ཚ་མགྱོགས་ས་རེ་སྐྱོ་ནང་ང་ཏང་དིབ་ལིང་ཞིང་ཅན་འོ་མང་ཟེར་ཚ་ས་མ་ན་ལམ་པོ་རྒྱ་ལ་རི་ཅོ་ནང་ང་ཏང་མ་ན་ཀྲུ་ག་རྒྱ་ལ་སྐྱོད་ཅ་ཡིན་ནོག་པ་ཡ། དེ་ནས་དིབ་ལིང་ལ་ང་ཏང་དུ་ན་ནི་ཤེད་ན་དིབ་ལིང་ལ་འགྲུལ་ཅེས་པོ་མ་དོ་ས་དཀའ་ངལ་ཡིན་ནོག་པ་ཡ་ལེ། དུ་རེ་ག་ང་ཏང་ཁུ་རུ་སྐྱ་ནོག་ན་ར་ཤ་སྐྱ་ནོག་ལེ། དེ་ཁོང་མ་དཀའ་ངལ་ཅིག་མ་ཡོད་པིན་ནི། དག་ས་ཡིན་ནང་ཁོང་དཀའ་ངལ་པོ་ག་ཟུག་འདུག་ཟེར་ན། སྐྱེ་སེ་ཐོ་ལོ་ནང་ད་དང་ལམ་པོ་མ་ལེབ་པ་ནོག་ལེ། དོ་ཁོ་བཞུགས་སེ་མེ་ཁོང་ ཐར་ཆ་མེད་ཀྱང་ ཐར་ཆ་མེད་པ་ནོག་ལེ། འདི་ཚགས་པ་ང་ཏང་ཚ་པིག་ཁོང་དཀའ་ངལ་ཡོད་དེ་ནོག་ཡིན་ནང་ཚ་པིག་སེ་ལེ་ཡིན་ནོག་ལེ། ཐུགས་རྗེ་གཟིགས་སེ་དེ་ནས་གོར་མེན་ཚང་མ་ཡིན་ཅ་རང་ཁྲི་ཀེ་དར་ཀ་ན་ཡིན་ནང་མགྱོགས་སེ་སྐྱོ་དེ་ཨིས་ཀེ་སེ་ཐོ་ལོ་ནང་ད་ལམ་པོ་མགྱོགས་སེ་རེ་མཛད་ན་དག་ས་ང་ཏང་ཕྲུ་གུ་དག་ས་སྐུལ་བེ་སེ་ནོག་པ་ཕྲུ་གུ་ཁྱོང་ཆ་ནང་ ཁྱེར་ཆ་ནང་ ཁྱེར་ཆ་ནང་དེ་ནས་བར་ཟི་ཀྲོག་སྐྱོད་ཆ་ནང་ཨ་ན་འདི་ད་སྐྱོད་ཆ་སྤེ་ག་དེ་ག་དཀའ་ངལ་ཚ་པིག་ཡོད་དེ་ནོག་ལེ། ཀ་ས།